negara kita, yang merusak pemuda kita ada tiga F. Apa itu? Pertama, fashion, pakaian. Cocok ji anjo. Bahasa Inggris itu, nggak? Kita nyanyi kosong. Fashion, pakaian. Ini mi pakaian yang merusak generasi muda sekarang. Pak, Ibu, mohon maaf, baru ka empat hari dari Batam ceramah. Di sana, ya Allah, ya Rahman, na sessa nakke. Baru tidak kubawa ki istriku. Kan ada tahu istriku, Pak Bupati, baru satu. Weh, tiga mi anakku, Pak. Bu, tiga mi anakku. Itu anakku kularang semua pakai jilbab. Ka laki-laki semua. Masa usah pakai celana laki-laki? Saya bilang, "Ya Allah, ya Rahman." Itu orang-orang Singapura, kalau, kan dekat dari Singapura, Batam ke Singapura itu 30 menit. Orang-orang Singapura kalau pergi belanja, deh, bateku istigfar. Astagfirullahaladzim, kan celana pendek. Ini mi orang Indonesia, mau tongi na tiru. Baru masalahnya iya banyak mormorna. Mau tongi na tiru gayana orang berpakaian, orang-orang barat berpakaian. Memang ka mulus ki anuna, ikatte tada. La ilaha illallah. Ini yang merusak, na mau tongi ditiru. Jangan ki tiru. Hati-hati dengan anak-anak ta, Ibu. Kalau lihat ki pakaian yang seperti itu, kasih tahu, "Naraka tampa'nu kalau kau pakaian seperti itu." Kan justru bangga kalau dia memperlihatkan yang sepantasnya tidak harus dilihat. Dia bangga, ana'. Ini fashion, pakaian. La ilaha illallah. Yang kedua apa? Food. Makanan. Orang bangga kalau teler ki, orang bangga kalau dibilang pengkonsumsi narkoba. Ditahu ji kepanjanganna narkoba? Nasi konro bayao. Toba' lalang anjo. Mohon maaf. Anggapan nasi konro bayao kepanjanganna narkoba. N, negara. A, akan. R, rusak. K, kalau. O, orang. B, bejat. A, akhlaknya. Negara akan rusak kalau orang bejat akhlaknya. Nah, kalau ini yang pimpin negara kita, pemuda yang seperti ini, yang tiap hari teler, ini mohon maaf terlalu kasar. Tapi jangan tongki benci kodong orang yang teler, ka mau tonji itu masuk surga, nah. Kemarin di kampungku, Pak, saya kan orang Bali, Pak. Ba'leanna Limbung. Ada di kampungku teler, na cabut ki badikna, na bilang, "Siapa mau baku tikam ini malam? Kalau ini malam ada yang mau baku tikam, baku tikam mantonga ini malam." Eh, sekalina datang mi polisi, na bilang, "Ada apa ini, ada apa?" Langsung na bilang, "Siapa badik ini?" Malla' tonji ri polisi. Tapi jangan dibenci, Pak. Yang mabuk-mabukan itu jangan dibenci. Justru kita yang rajin sholat, doakan, Pak. Ka dia itu mau tonji sholat, dia itu mau tonji masuk surga. Kenapa saya katakan demikian? Pernah ka ceramah, di Makassar ka ceramah, sementara ceramah ka, ada keluarganya di sampingku, itu deh, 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 deh. Itu baunya, sengatan apanya itu, bau tuaknya itu, alkoholnya masuk di hidungku. Kutanya ki, "Mau ko masuk surga?" Na bilang, "Mau a. Kenapa ka?" Itu na kasih begini badikna. Kubilang, "Kalau na cabut ini badikna, barusang ku tuna kabur." Dia tolong ah. Orang besar tinggi, nampa apa itu datu. Kerdil. Nah ini. Ternyata juga dia mau masuk surga, Pak. Makanya doakan. Jadi jangki begitu lihat orang teler, "Wah, naraka ko tampa'nu." Memangnya ko yang punya neraka apa? Justru kita yang rajin sholat, doakan. Doakan, Pak. Jangan jauh-jauh, Pak, Bu. Sepupuku asal datang ke rumahna pasti telerna. Siapa ka bilang ballo ka ko di gunung anu mako? Kudoakan, "Ya Allah, gerakkan hatinya sepupuku supaya mau sujud kepada-Mu, ya Allah." Eh, alhamdulillah, 2 minggu kemudian saya datang ke rumahnya, boy, rajinna mau sholat. Dia buka pintu masjid, dia azan di masjid, walaupun azannya ta'bale-bale. Bayangkan azanna "hayya alal falah" dulu, baru na sambung "hayya alas shalah". Azan subuh orang di masjid seharusnya, "As-salatu khairum minan naum." Apa na baca dia? الصلاة والسلام عليك. Tinggal na sambarang nu pau kau.